اے ویڈیو صرف ذہین لوکیں واسطے، جیڑھا ساݙا سرائیکی طبقہ ذہین ہے، اے انہیں واسطے۔ اگر تہاݙے کنے ہک چنگا لیپ ٹاپ ہے، ݙوجھا تہاݙے کنے ہک چنگا صاف ستھرا موبائل فون ہے، اینڈرائیڈ ہے یا آئی فون ہے، کوئی وی ہے، تساں آن لائن کم کر سڳدے وے، کامیاب ہی وے۔ سکل سکھو، فائیور دے تے کم کرو۔ سکل اڄ میں سپیشل ہک ریکمینڈ کریندا پیاں، جیندے اچ کمپٹیشن ہی کائنی اور برود کم ہے، بلا دا کم ہے۔ مطلب گاہک ٻہوں زیادہ ہن، تھوڑیاں جیہاں دکاناں ہن۔ او سکل ہے ویڈیو ایڈیٹنگ۔ ہاں جی، ویڈیو ایڈیٹنگ۔ ویڈیو ایڈیٹنگ وچ کیا؟ یوٹیوب دی ویڈیو ایڈیٹنگ، فیس بک دی ویڈیو ایڈیٹنگ، ریلز ویڈیو ایڈیٹنگ، شارٹس ویڈیو ایڈیٹنگ، ٹک ٹاک ویڈیو ایڈیٹنگ، اس ساریاں کوں ملا کے تساں ہک ویڈیو ایڈیٹنگ سکھݨی ہے۔ بھلا تساں ویڈیو ایڈیٹنگ دے بعد فائیور تے کم کرو یا اپݨی ویڈیو ایڈیٹنگ ایجنسی بݨاؤ، تساں کامیاب ہی وے۔ تساں ویڈیو ایڈیٹنگ سکھو، اوندے بعد فائیور تے آؤ، تہاݙا فائیور ڄاݨے، فائیور والے کسٹمر ڄاݨن، میں ڄاݨاں۔ تساں 100 فیصد ارن کریسو، کم کریسو، لیکن شرط ہے تہاݙے کنے ہک اچھا لیپ ٹاپ ہووݨا چاہیدا اے، جیڑھا ہیوی سافٹ ویئر چلا سڳے۔ تہاݙے کنے ہک اچھا موبائل فون ہووݨا چاہیدا اے، جیندے اتے تساں فائیور 24 گھنٹے چلا سڳو۔ تہاݙے کنے سکھݨ دے پیسے ہووݨے ضروری ہن۔ کوئی فری آف کاسٹ کشا ہے نہیں، کیونکہ ایندے واسطے صرف خرچہ چاہیدا ہے۔ اچھا لیپ ٹاپ، اچھا موبائل تے اچھی فیس، اے چیزاں جیندے کنے وی ہن، ولا اوندی تعلیم میٹرک وی ہے۔ چنگا، میں تہاکوں آکھے اے کورس ہے ذہین لوکیں واسطے، جیڑھے کریئٹر ہن، جنہیں دے ذہن اچ سو خیالات جنم گھندے رہے ہوندن ہر ویلے۔ اے فیلڈ انہیں واسطے سونا ہے۔ جیڑھے میݙی کار بھولے بھالے ہن، جنہیں کوں کشا دا پتہ نہیں لڳدا، انہیں نہیں کرݨی۔ او اگر آسن ہی سہی تے میں کائناں کرویساں کہ تساں نہ کرو۔ جیڑھے کریئٹر ہن، جیڑھے انٹرسٹ رکھیندن، جیڑھے گرافک ویڈیو ایڈیٹنگ وچ انٹرسٹ رکھیندن، اے کورس انہیں واسطے ہے۔ تساں ویڈیو ایڈیٹنگ سکھو، پروفیشنلی سکھو تے فائیور دے اتے کم کرو، کہیں دے انڈر کم نہ کرو، فائیور دے اتے کم کرو۔ تہاݙا فائیور ڄاݨے، میں ڄاݨاں، تہاݙے آرڈر ڄاݨن، تساں کامیاب ہوسو انشاءاللہ۔ ایندے ݙو طریقے ہن۔ فزیکل سکھو، تہاکوں میݙے کنے اسلام آباد آوݨا پوسی، اگر تساں افورڈ کر سڳدے وے تاں، کیونکہ اسلام آباد دی فیس ہی زیادہ ہے اور ہاسٹل دے خرچے تھوڑے جیہے زیادہ ہے، کیونکہ مہانگا شہر ہے۔ ݙوجھا طریقہ ہے آن لائن، لیکن آن لائن ہی اوہو کرے جیندا چنگا لیپ ٹاپ ہے۔ اے جیندے کنے وی ہووے، تساں ویڈیو ایڈیٹنگ دا کورس سٹارٹ کرو۔ میں نمبر ویڈیو وچ مینشن کریندا پیاں، صرف ویڈیو ایڈیٹنگ۔ اور جیڑھی ریکوائرمنٹ میں ݙسے، میں ہک کوں فالو کرینے۔ ویڈیو ایڈیٹنگ سٹارٹ کرو، انشاءاللہ تہاݙا ہک برائٹ فیوچر ہوسی، مستقبل ہوسی تے ہک پہچان ہوسی۔ اے ساݙے علاقے والا ویڈیو نہ، جیڑھے اساں ٹک ٹاک تے متھا ماری رہے ہوندوں، کیپ کٹ تے متھا ماری رہے ہوندوں، ولا ارلم پرلم گاݨے بجاݨے لا کے جیڑھی ویڈیو بݨیندوں، اے نہ۔ پروفیشنل ویڈیو ایڈیٹنگ، کہ تہاݙے کنے کوئی فلم انڈسٹری کم کراوے، کوئی ولاگرز کم کراون، کوئی ریئل اسٹیٹ دے ایجنسیاں کم کراون، ہک اتھنٹک پروفیشنل جیڑھا ورک ہوندے، او تساں ݙے سڳو۔ پچھے تہاݙے ہتھ ݙوہیں سونے دے ہن۔ سارے سرائیکی ڄاݨدن، جیندے ہتھ سونے دے ہوون، او مار نہیں کھاندا۔ تے ایویں سمجھو تہاݙے ہتھ سونے دے ہوون، تساں مار نہ کھاؤ، اور اوندے واسطے تساں ویڈیو ایڈیٹنگ سکھو۔ سکھݨی کیویں ہے، کیا چیزاں تھیسن، کیا لڳسی، او ساݙا کم ہے۔ تہاݙا کم ہے جسٹ ٹائم مینج کرݨا۔ ایں کورس کوں میں خود پروموٹ کریندا پیاں، میݙی پوری ٹیم ہے جیڑھی ایندے اتے کم کریسی، اور اے صرف اور صرف ذہین لوکیں واسطے، پیسے والے واسطے، چنگے لیپ ٹاپ والے واسطے، چنگے موبائل والے واسطے اے کورس ہے۔ اور کم سے کم تعلیم میٹرک ہووݨ ضروری ہے، 10 پڑھے کھڑے ہوون۔ If you like the video, then like and subscribe our channel to see more such good videos and press the bell icon.